Tunamam dojong kabong, tunamam tujong kabong, oke otera ode. Hello Mising réngam, namaskar, kumríksudung, appíng Mising réngamlo:pé ngo Ko Pegu. So guys, nolu mé:dupé Ko Pegu bí okko video ma silo léngkan bipé namadun émna. Finally guys, appíng Mising réngam sé kinné sé kinné du:bopé, ngolukké Dhakuakhana Matmora do:lung so:pé, ngolukké ménggésunam jonopriyo singer Tarulata Kutum baideu bí ngoluk Dhakuakhana Matmora do:lung so:pé gíyé émdak night program íkolo. So guys, émpila silo ngo ajjo:ko video sém bonaidung, nolu video sém skip ma:pé ajjo:ko kangkítoka. Finally guys, gíla gíla gípíktagbong ukum bolokké sé ka:beknam do:lung so:pé, ka:beknam do:lung so:p gínamdok karondé sémpé, ngolukké Dhakuakhana Matmora do:lung so:pé ngolukké ménggésunam jonopriyo Tarulata Kutum baideu bí ngoluk mane Dhakuakhana Matmora jega so:pé gíyé, mane night program íkolo. So guys, émpila silo ngo video sém bonaidung. Nolu sin ajjo:ko kinmonam légapé. Odokké ke tarik do iyén aru ke tarik do poridan, aru sin nolum ajjo:ko léngkan biyé baru, nolu skip ma:pé video sém ajjo:ko ka:líkpotoka. Nolum upé poster ém léngkanyé baru, nolu ajjo:ko deri ma:pé ka:líkpotoka. Nolum odokké íko jega sin ajjo:ko baru tongkan biyé, nolu odokké ka:l du:langka. Odokké ngok video monam sém jodi aidopé ka:dag mílo like comment ko ibilangka. Odokké ngok channel so:pé jodi nolu anupé gídu mílo subscribe and share pénam dém ajjo:ko mikpansuma:péka. Odokké guys, deri ma:pé ajjo:ko ka:líkpolai. So Mising réngam ajjo:ko ka:líkpotok télé attak je Bornoi Ané Music Festival, 2024. So ngoluk sé Brahmaputra ngolukké hé Matmora jega so mane Tarulata Kutum baideu bí night program íkolo gíyéné. So guys, ka:to odokké date dé sin 30 tarik do poridak, 30 tarik Budbar, yumé do poridak. So guys, nolum ajjo:ko léngkan bidung, nolu ajjo:ko ka:líkpotoka. Odokké sé:ko sé:ko bí kinma: aji hé video ngok Ko Pegu joriyote nolum ngo léngkan bidung. So nolu hé video sém ka:la kinma:né kídí:dé gílayé. So guys, ka:tok ajjo:ko léngkan bidung. Odokké nolum ngo íko jega sin baru léngkan biyé baru, nolu ka:tíl du:to. So guys, ka:tok, gate é sin modubong, 30 tarik do poridak to émpil mane asé asé mopéné moduku, ka:tok kunta so:nyi so:nyiko díltak kekon kesakpé. So guys, lamté hok gíyé péné, Tarulata Kutum baideuk mane night program ipéko jega do:pé, odokké nolum ngo baru léngkan biyé baru, hé lamté hok gíla baru okol íyéji. Nolu ka:tíl du:to. Finally guys, gípíktagbong, Tarulata Kutum baideuké night program ipéko jega ho:pé, odokké stage dé hin baru nolum ajjo:ko léngkan biyé, field hin ajjo:ko léngkan biyé, field so kapé kapé tani gíl kangkan dan kangkan ma:né dan sin nolum ajjo:ko léngkan biyé légapé ngo sestang kídung. Baru nolu ajjo:ko skip ma:pé ka:líktoka, kapé kapé idak sin nolu comment box do bilang. So guys, ka:tok sé field dé, odokké stage dé olo ka:tok, olo singer dé gísa:la, Tarulata Kutum baideu bí olo stage taléng olo gísa:la, ni:tom dé mobiyé, odokké sokké appíngé, kapéyé, ka:tok, kangkanopé moinsul létak. Ajjo:ko léngkan bidung ka:toka. Mojapé mane moinsul létak mane gíl jati éjén mane problem kama ipémé na. Alo bona olo stage olo na, gísa:la moyé na. Kapé kapé ka:ton, nolu comment box olo bilangka. Odokké guys, silokké video sém sogolong mépagém namadung baru, odokké nolu ka:podopé ka:dag mílo like comment ko bilangka, odokké ngok channel so:p jodi nolu anupé gíré mílo subscribe nam dém mikpansuma:pé. So guys, silokké video sém sogolok médubo.